Salut les fidous et bienvenue dans cette édition spéciale. Aujourd'hui, édition consacrée à la fin des restrictions sanitaires autour de la Covid-19. Au sommaire de cette édition, nous allons avoir des interventions, des citoyens même, des passants, mais aussi un reportage sur les boîtes de nuit qui rouvrent très bientôt. Alison Moutia a même été à la rencontre d'un commerçant spécialisé dans la vente de masques. Tout ça, c'est dans le journal aujourd'hui. Alors tout de suite, générique. Annefe, mo an se moman an direk dan Katreborn, kot mo pe al zwenn bann sitwayin pou nou gete enn ti kou. Se azordi la premie fwa ki nou kapav marse san mask. E mo ena akote mwa enn zennom, me ki inn desid pou gard so mask. Bonzour. Bonzour. Ou finn desid pou gard ou mask, kifer? Akoz mo malad. Akoz ou malad? Ou ena Covid? Non. Ah bon. Ou fer mwa per. Non, dakor, mo ti al fer teste, negatif. Negatif. Savedir nou kapav kontign koze? Wi, nou kapav kontign koze. Bonzour. Azordi se la premie fwa ki nou kapav tir nou mask lor sime, me ou pe trouve ena kanmem ou mask lor figir, kifer? Bon, pou mwa personelman, li enn bon desizion ki gouvernman inn pran, me sa li depan dimoun si. Mwa, mo prefer met li, pe inport, an piblik, ninport ki kote. Mo prefer kontigne met mo mask. Sa ve osi dir ki se petet le retour de bann vilin figir, ou pa krwar? Non, okontrer, nou pe trouv bann zoli figir aster, hein. Ena zis zoli figir par sa kote la? Wi, boukou kasiet, ti pe kasiet figir la. Aster bann dirouz kapav vande. Wi. Hein. Bann madam kapav tir zot moustas. Wi, non, zot kapav met tintir. Me wi, met tintir lor moustas. Wi, wi, wi. Sa fer lamod, ha. Dakor. Eski ou pa per kanmem ki, ou pa per? Eski ou pa per kanmem lefe ki azordi pena mask? Roul dousman, matlo! Me avek le non port du masque, misie, ou pa per bann dimoun ki zot labous inpe pi? Ah ben, il faut faire avec. Ki pou fer? Pa kapav fer nanye. Bizin rekile inpe? Pa neseserman rekile, me bizin donn zot enn bon dantifris oubien sarbon. Ou ena bien rezon. Aster la nou dan enn baz kot vann meyer dalpouri, meyer roti dan Katreborn, li apel Vivi, e vwala, bonzour madam. Bonzour. Azordi pou premie fwa, nou pa bizin, nou pa oblize met mask, ou kontan, pa kontan? Mo bien kontan. Me wi, get, mo pe trouv sa sourir la, li bien kontan, li pa pe met so mask. Eski se pa le retour de bann vilin figir lor sime? Anfin, bann vilin figir, mo pa kapav dir nanye, me selman, si gouvernman inn dir aret mete, bizin aret mete. Aster la mo dan enn ti magazin apel Las Boutique, dan Katreborn touzour. Azordi nou dan Katreborn avek enn madam ki pa'nn met so mask, zisteman, parski se pa obligatwar. C'est pas obligatoire, bien sûr, mais on reste, comme si il reste une petite habitude de temps en temps le matin, surtout quand on prend le bus, sur le bus stop. Mais là, je suis seule, c'est OK. Eski, an fin de kont, ou per petet bann dimoun ki zot labous pi? Wi, kapav. Parski la, nou pou koumans santi inpe dimoun la. Kler. Me get, momem la, mo pe koz pre avek ou. Ou ena ou mask, me si ou pa ti ena ou mask, ou ti inn fini mor? Kapav. Azordi pena mask, se pa osi le retour de bann dimoun labous pi? Me wi, me dantifris, ankor pe vande sa dan sipermarse. Ankor ena... Se vre. Sa dan. Kapav pou vann plis aster. Grat lalang ankor ena. Ankor ena pie pes. C'est le retour à la normale, quoi. Me normal. La nou retourn normal, nou pa dir new normal, dir normal aster. Absolument. Zordi, dimoun pe dir, wi, zordi le 1e zilyet, nou tou pe tir mask, me on ne sait jamais. Ki kapav arive dime, apre dime, si pa malad la, li rekontigne, sa nou pa kone. Me avek le non port du masque, misie, ou pa per bann dimoun ki zot labous inpe pi? Ah ben, il faut faire avec. Ki pou fer? Pa kapav fer nanye. Bizin rekile inpe? Pa neseserman rekile, me bizin donn zot enn bon dantifris oubien sarbon. Ou pa per bann klian ki zot labous santi pi? Anfin, mwa, mo boze, mwa. Mwa, mo dir, o fran, mo prop. Ben. Non, bann lezot. Mwa, mo kone ou prop, me bann lezot. Bann lezot. Fer enn dimoun vinn koz ar ou, so labous mari pi. Me aster la, ou kapav santi li, parski li pa pe met mask. Wi, ben, ou ena pou dir li, ou bizin bros ou ledan, de fwa, sink fwa par zour. Ou dir li direk fran, wi, kouma? Dir li fran. Et fran pli bon. Dir li, "Eh, ou labous pi matlo." Me wi, ou labous santi loder, ou bizin lav ou labous bien, prop. Wi, parski ou paret ou santi pi, kouma ou dir sa. Wi, ou paret santi pi. Me fer kouma dir, ena enn dimoun, li pa'nn met so mask, e vremem, so labous mari pi, ki ou fer? Mo met mo mask pou mwa, pou protez mwa mem. Ou prefer santi ou labous ki so labous? Exakteman. Ou ena bien rezon, se enn tip ki fode nou garde. Mie vo santi sa bous ki ta bous. Exakteman. Se vre. Ou pa ret santi pi. Wi. Ou lipie gri. Ou lipie gri. Wi. Redir? Ou lipie gri. Redir ankor enn fwa. Ou lipie gri. Wi. Vre mem. Ale, enn dernie kou. Ou lipie gri. Vwala. Oparavan avek le mask, kan dimoun pe fer enn boufon nouri, zot pa pou kone. Me la, aster la, sa maye. Maye. Maye, pa kapav ziz dimoun, non, nanye la. Exakteman. Sa vedir ou ti abitie ziz dimoun? Pa vreman. Me bann ti kone. Ti ou kanet dan ze. Li se devan mwa, mo pa pou riye. Normal, bizin riye. Kontign gard ou prekosion, mo trouve ou enn dimoun bien responsab, ou dir ou pou gard met ou mask, tansion, kouma dir, malad la touzour la mem. Wi. Ou ena bien rezon. Wi, nou bizin pran nou prekosion. Me aster la nou kapav santi nou enpe plis lib, parski nou kapav tir bien. Ok. Mersi boukou, bonn zourne. À vous aussi. Bye bye. Bye bye. Merci d'être venu. Merci beaucoup. Bye. Bye bye. Bye. Bye bye. Bye. Merci. Merci. Ok. E vwala, Cool One T, se an direk de sa de parking disponib dan Quatre-Bornes. E Bondie kone kouma se rar. Donk se pou sa ki mo ti anvi montre zot sa. Se an direk de sa de parking e mo pe gagn mesaz ki se parking prive. Savedir si zot pe rod parking, zot pa pou gagn li. Se an direk de Quatre-Bornes, Cool One T, ki mo pe rann ou lemision, rann ou lantenn. Kouma ou pe trouve dimoun plito kontan ki zot pa pe met zot mask. E ena enn de ki mo'nn interviewe ki vremem Cool One T, zot labous ti pi. Merci beaucoup et on se retrouve un peu plus tard au courant de cette émission. Mwa, sa di la, nou pou gete enn manager dan night club. Namaste ji. Bonjour. Ou kapav prezant ou enn ti kout? Bonzour, mo apel Robert Cassiopé, mo manager di nightclub ki apel, sa bwat de nwi la apel Touni Minwi. Vwala, parski fode dir a minwi, tou dimoun touni. Dakor, Mister Cassiopé, ou kapav dir nou apre, Cassiopé, Cassiopé. Apre 2 an, nou'nn tire restriksion, tou bann dimoun kapav vini dan night club, party, bwar, tou sa la. Ki ou ena pou dir lor la? Ben, mo tre ere, hein, mo tre ere de sa sitiasion la, parski fodre realize ki kanmem pandan preski 2 an nou finn res ferme, nou pa'nn fer nanye. Sitiasion ti bien, bien difisil. Fodre kone ki nou pa ti pe gagn okenn lantre larzan, donk mwa mo ti pe bizin manz inpe makadam avek, melanze avek Roxane e inpe delo pou mo kapav viv. Parski vreman, sitiasion ti bien konplike. Aster la, nou pe, kouma ou pe trouve, nou pe tir inpe lapousier lor nou bann ver ki inn inpe res la pandan lontan. E aster la, mo kapav dir ki mo bann staff ek momem, nou pare pou akeyir. Wi. Enn peti moman. Sa enn vie boutey ki nou bizin zete sa, wi. Li pa dir de bouson, pa enn mekroni sa, zordi. Non, non, yer mo pa dir, lane dernier ki li pe dir, hein, pa yer. Non, pa yer. Mister Cassiopé, savedir ou night club ti deza open tou sa letan la? Non, non, li pe redir lane dernier. Hein? Lane dernier, nou ti fer enn fet, se enn vie boutey sa. Savedir bann dimoun ki anvi vinn dan night club Touni Minwi, Mister Cassiopé inn dir, ha ji, zot kapav vini. Thank you. Merci, merci Giovanni. Justement, place à présent à Alison Moutien ki'nn al a la rankont d'un commerçant, mo krwar, spécialisé en vente de masques. Alison, bonsoir. Bonsoir Vincent. Alor Alison, ki ou kapav dir nou? Vincent, zordi nou al get enn marsan mask, parski so lavi inn sanze depi sa bann lalwa la inn rantre. Nou al get li. Bonswar, madam. Eh, wi, madam, wi, misie Magri, wi. Ayo, pardon, pardon. Eh, ou ti ou met mask. Eh, bel sa la. Wi, meye, wi, meye. Wi. Alor, explik mwa enn kou ki pe arive ou biznes zordi. Non, me ou kone, lavi la pe vinn dir, parski kan ou kone, depi letan ti ena Covid. Wi. Bon, bann fer vinn enn ta mask, bann fer vinn enn ta mask, kouma nou kapav vande bien, mo trouve zafer la ti pe ale mem bien, kouma tou dimoun ti pe bizin zot mask, tou dimoun ti pe bizin zot zafer. Eh, depi la, se ki lavi ti pe ouver partou. Eh, bann dimoun pou nepli bizin mask, bizin mari deranzman, kouma dir, parski zot pe kas ki a vistas, pa ki ete ase, pa pou donn lot biznes apar. Wi. Bon, pa fer zis mask. Alor, la, nou ena sa misie, wi, misie la, sa misie la, wi, ki pou explik nou so nouvo biznes depi ki lalwa la inn sorti, parski nepli kapav vann mask, ekout sa, hein, eksklizivite. Donk, mwa, mo pe vann, kouma dir, enn lalang. Avan, mo biznes ti apel Mask Carpone. Aster, li apel Tang Carpone, wi, tang de lalang, wi, lalang Carpone, wi. Lerla, sa, zot kone la bann nouvo tes, kouma dir, kan pe aret zot, kouma dir, pe fer tes ladrog, spa ki ete. Ey! Mwa, mo'nn gagn lalang ki zot kav aste, zot met sa lor zot lalang kan zot pe kondir, la, kan, la, ey, aret zot enn kou. Ey, ta fer tes la, pas sa, pas sa lalang la, se lalang kabri sa. Wi, me mo'nn gagn sa fre, fre sorti landeor, pa gagn drwa dir kouma sa sorti. Sorti andeor sa. Ey, mo'nn gagn sa fek rantre, enn stok fek rantre la. Nek fer mwa kone. Genius, sa, genius. Ey, zafer la pa zis genius, zafer la se swin, tou, mo pe dir twa. Se swin? Ey, kan to met li koumsa, ey, rape nanye pa gagne, lakras mem pena lor la, mo dir twa, lalang ter net. Komie, komie ou fer, hein? Non, pa pou kapav dir twa pou la, se la dimoun pe rete. Ey, to kontakte mwa, ey, to donn mo nimero la, ey, to kontakte mwa, desi. À vous les studios, Vincent. Ale, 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 ta, wi, wi. Ey, mo pa bes pou la pou twa. Ale, ale, ale. Bon, ben, merci, merci beaucoup, Alison Moutien. Ce qui nous amène d'ailleurs à la fin de cette édition spéciale, spéciale fin des restrictions sanitaires. Bien sûr, gardez vos précautions, on ne sait jamais où le virus pourrait se cacher. Nous, on se retrouve la semaine prochaine en direct de notre studio du journal. D'ici là, vous le savez, restez fous. C'est comme ça qu'on vous aime. Ciao, bye bye.